Kiiñ eo kein kajuon, etan in Adonai Zedek, kiiñ in Jerusalem. Meḷeḷein etan kiiñ in Adonai Zedek ej aō irooj ej wānōk. Im eñin kōṇaan eo an kiiñ in ak jemaroñ ba, jetōb eo, jetōb in kiiñ in. Ej bwe en kajjioñ in control e mour in wānōk eo ad. Āinwōt jet ri-Christian ñe kwōnaaj riiti Epesōs 6 jebta, ej kwaḷọk juon iaan men in tariṇae ko an juon ri-Christian ej ba, koṃwin bōk wānōk bwe en ami penjān oop. Im eñin ijo jetōb in etan control ippān armej ro an Anij. Būrueer, penjān oop, meḷeḷein ej bōbrae būrueer. Im elukkuun aorōk būruod, naan ko an Anij rej ba ilo Jabōn Kōnnaan 4 jebta 23 eoon ej ba, koṃwin kanooj in kōjparok būruōmi kōnke aolepen pepe eo an mour in rej itok jāne. Im eñin kōṇaan eo an kiiñ in ak jetōb in kiiñ in etan Adonai Zedek. Bwe en kajjioñ in bōk wānōk eo jān kōj, kajjioñ in kōṃṃan bwe jen luuji wānōk eo, ak kajjioñ in kōṃṃan bwe jen luuji būruod jān ad jerbal ñan Irooj. Kiiñ in Adonai Zedek ej itok jān Jerusalem. Im meḷeḷein Jerusalem ej ba ri-kabōjor aenōṃṃan ak rūkaki in aenōṃṃan. Jisōs ear katakin kōj bwe jen mour ilo aenōṃṃan im kōjparok juon mour in aenōṃṃan. Jetōb in kiiñ in kein kajuon enaaj kajjioñ bōktok bwijin naan in riab, naan in ruruwe, jorrāān im poktak ko ñan mour ko ad. Bwe en kajjioñ in bōk aenōṃṃan eo jān kōj. Bwe ejeḷā bwe ñe ejako aenōṃṃan jān mour ko ad, epidodo ad luuji mour in wānōk eo ad. Epesōs ej lukkuun kwaḷọk bwe aenōṃṃan eo ej lukwōj koṃ. Eñin men eo ej lukwōj kōj armej ro an Anij ippān doon. Aenōṃṃan eo an Irooj. Kolosse 3 jebta kab 15 ej ba, kōtḷọk bwe aenōṃṃan eo an Anij en irooj ilo būruōmi. Eñin unin an elōñ ri-Christian backslide kōnke eṃōj aer luuji aenōṃṃan in. Ekwe jab kōtḷọk bwe jetōb in Adonai Zedek, kiiñ in Jerusalem, en kọkkure aenōṃṃan eo an Anij ilo mour eo aṃ im ilo būruōṃ. Kwōn lōke wōt Anij, Rom 14:17 ej ba, bwe aelōñ in Anij ejjab kōn ṃōñā im idaak, ak kōn wānōk im aenōṃṃan im ṃōṇōṇō. Bwe Jetōb Kwōjarjar ej letok, im jabdewōt ej jerbal ñan Kraist ilo wāween in ej kabuñbūruon Anij, im ej buñbuñ iṃaan mejān armej. Ro jeiū im jatū, kōjparok būruōṃ, kōjparok mour eo aṃ jān jetōb in, ak kiiñ in kein kajuon etan Adonai Zedek, kiiñ in Jerusalem. Kōjparok bwe en jab bōk wānōk eo jān eok, en jab kọkkure wānōk eo jān ilo mour ṇe aṃ, im en jab bōk aenōṃṃan eo jān mour ṇe aṃ.